Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Marc 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú óile cúrur mazé. Aziyar Rakhain beradar ókkolor hóborot mazé BBC ttu hoódde, decót mazé Mog ókkolottí basot uçíte, thiketh goitté, pelinot uçíte, fottíkkán zagat zaite. Ek farattú Mog ókkolottí, hás gorí Arkanor Mog ókkolottí, ek farattú ar farat gile Reis Ekkhengor tokkánza laibó, noóile ítara ar farat zai nofaribó. Ki óigiyoi? Rakhain beradar ókkolor hálot beci hóraf óigiyoi. Ek farattú ónorare Borma hotar mazé kilif iyan diyí añí, BBC r mazé. Ek farattú ar farat gile farar tokkánza laibó ugathar, biyar bade hé afaiñot mazé ze fulice kontrol goré, ze fulicor afaiñot asé, ze sekkhengor, hé sekkhengor habos laibó, añí folana farattí folana farat zaidde yián, ugathar habos laibó. Har uore, Rakhain beradar ókkolor uore mosibot yián soledde. Yar bade cóor, Mondu cóorottí Butidong cóoror mazé zadde óile, Monduttí Reis Ekkhengottí habos luwa foribó, añí Mondut tákile, ugathattú ekkán, fulicottí, fulicor gáñçittú ekkán. Yar bade, uçe eserain thain goittó gile, hé din yián laibó, noóile tuáñre dóri felaibó. Ar zodde óile garir thiketh nodibó tuáñre. Iín sára garir thiketh ó nodibó. Fulicor thainza, ugathar thokhenza, e din yián notáile garir thiketh ó nodibó. Zahásot uçíbolla, hawai zahásot uçíbolla thiketh nodibó. Fanir zahásot uçíbolla thiketh nodibó. Ó Rakhain beradar ókkol zara asé, ítarare hoóidde diba. Tóile fani zahásor thiketh nodile, hawai zahásor thiketh nodile, garir thiketh nodile, tará zaibo hoçé? Fóko eçe uore. Aró yáttu baró uore ki obosta en hoódde óile, tuáñtte 18 bosór furaiyé, tuáñre thelifón goijjé, tottí thelifón goijjí de, toré ki hame zanos né? Tottí bonduk dóribolla 18 bosór, tui 18 bosór furaiyós, lal kart noloibi né? Lal kart loile, ai, tottí 2 bosór bonduk dóra foribó, dec sómala foribó, toi tui ai, toré lager. En hoiyóre zodi no za de óile, hítar uore ziyól thon dheng, uwe dheng. Mani, thiañ ziyól edde, ete ziyól dinúa asé. Zattú foicá asé, íte thiañ dile óibo, ziyól haça noforibó. Zattú foicá nai, ítattú ziyól haça foribó. Thaimor uore dhaikké de, ottót no zode buli. Rakhain beradar ókkolore hoóidde ri, ítarar uore aiccé de mosibot hísafe wa, Rakhain beradar ókkolore hoito saidde ri. To dinúa foribó. Thon dheng uwe dheng, dinúa diya foribó. Ziyól dui dilla. Ziba diba do. Yar bade yó lal kart loito mone hoile, decóitta kart loito mone hoile, 2 bosór ziyól haça foribó. Ó, Rakhain beradar ókkolore sañt didde ítarar hálot ki óibo? Ó bái, kuñurore sañt dile zendilla, cúurore sañt dile endilla. Cúure sói felaibó, kuñure hoñri hoñri hánda hánda nibói. Hotá buzón né? Toi kuñur loi cúur loi ekku. Dá mani hoitó saidde Bormá de Mog dunúa ekku dhoilla, zare sañt diba do. Illa zodi nizor Islami dawotor uore zodi nai de óile, tuñí tarare sañt diba goi. Ken? Amma zodi hol kélai faro de óile, hol kélai faro de óile, tuáñlla kiccú ham asé. Holollai, tuáñlla jaiz asé. Abar tuñí hol kéla de no, ta site me huni kiye kessú, tuáñr hol yián maincóre buzó agottí. Tuñí hol kéla de yián maincóre buzó. Hol mani polosi hoito sa de, añára Rohingya hotá mazé polosire hol kéla en hoó. Toi yá maincóre buzó, añí illa eggúa hol kélaito saiyóre hoóidde hotá iín, añára iín hoóidde hol kélaidde yián hoi. Héçe uore zaiyóre Mog bagir doóñr uggúa asé de íbayé ki hoódde hoibár né? Hone Kainsuka hoódde íbayé. Hóde Kainsuka yó hoódde ri. Hóde Busidongor mazé manúic ókkole sendafra goijjé. Kiyá hoódde? Busidongor mazé manúic ókkole sendafra goijjé. Toi ítarar nosib hóde ítara oñçi diyé dé ri. Añára sugór faní felai, gaar gam felai, lou felai, fuñs felai, adá fiçi hái, añára Bormá ókkolore duñrai. Duniyaiye Bormá ókkolore duñrar. Mani Bormá Sai Konsire duñrar, en hoito saádde. Añára sugór faní felai, gaar gam felai, lou felai, fuñs felai, mori, lou di, añára Bormá ókkolore, Bormár militerire duñrai. Decór sairó dahatti duñrar. Hé rottór mazé ítara, musolman ókkole zodi ítarare sáñt dedde óile, hítarar nosib sai ítara lati maredde ri, en hoódde. Tar mani ítara ítarare sáñt dedde óile, añára tarare sai zaiyum en hoódde. Tóile Rohingya hortal goijjé dé, iín hono eto hóñc manúic no, ítarattú Sai Konsir bol asé. Toi bol táile yó ítara ki aiyóre fiçó goré ósibo né no? Óiyo seddin, moijjó seddin, moribi yó, óibi yó, moribi yó, yián pakka. Héçe ki tuáñrare Moge jonnotot loi zaibó né? Bormaiye na maille Moge jonnotot loi zaibó tuáñrare? Ó de Moge ó maribo de, Borma ó maribo de. Étella tuáñrattú tal kéla foribo. Basibolla tal kéla foribo. Tuáñra soódde ki basibolla. Toi ítara hoódde ki nizor nosib sai nize lati maredde ri. En hoiloya. Tar mani añára tuáñrare sai zaiyum, Mog Bagiye en hoódde. Saite saite, Mog Bagiye Rohingyare saite saite, Bormaiyete Mogore furai felar. Ze kanun nelaiye, buçor tiket ó no dile, murar tiket ó no dile, Aikkat zaito no dile, Mondu zaito no dile, Buzidong. Kiyára tuaiyóre hokkán táito zuraiye moni ókkole. Ki boli tái wagaira wagaira. Toi musolman hok baiye lagai tagai dito zaito de, hintu kissú en ten guriyóre ya kandiyan siyor tiyol zuraiye. Yate hin de shaddi udda bisi ore habala guribo. Ki Aikkat zani faille kiyára tuagu no foribo, dode moni ókkolotti. Ar hono ham asé. Kiyára tuagu no foribo, kiyára tuagu foribo. Toi Mondu zani faribi, Busidong ó zani faribi, Konikka zani faribi. Appe yar baade zodi Bolazuri sai konsiye eri di raikké, hodo hoicca foin, pelino tuttó sair uri faribo. Hoicca foin. Hoicca maiya foin, pelino tuttó sair uri faribo. Kiya, hítara Rengunor ze honokkán lezi gobmade, airport-ot foóñsonor fore, foóñti foóñti tarare saf gori feler. Tarare ekka ekka loi zargoi, zaga uinot loi zargoi, zeçe military golai ere training der eçe loi zargoi. Zodi se zuitor mikka, cainor mikka fua faiye dóile, cainor fua hoóde ziba teltella fua asé, ibare hoóde eri. Cainor mikka fua faiye dóile, hoóde eri dói to ajoggoi. Rengunor airport-otti lamile mottor, itare immigration-e dóri aro ekka ekka barabor zaga mozi foóñsai di fele. Toi heçe arinar. Toi endilla time foóñsa, yar baade kub koila kucuri saiye Borma ókkole, Mog ókkole, sairo dahottir dec etta asé de híni. Kiya? Hítarare passport hattú banai diya foribo, sai konsitti banai diya foribo, ítara bidec fonna foitto zouk, bidecot zouk, gat forok, sai konsitti banai diya foribo. Cil mariyóre tor uggwá passport dilam en hoi online gori diya foribo. Toi ítara zai faribo de. Toi sai konsi zodi attu atta no de, decor maze ítara to kiyára to ano foribo ne. Atte bai guri oi giye ne. Mustokil ítara sorkar uggwá raikké. Komiti uggwá bainde, honnúa, Samurai komiti. Ziba bonduk dóre de, u beddír uggwá komiti bainde. Duniyaiye taralloi lobi gori faribo, hotá hoi faribo, ítaralla mustakil. Bout zone bout dóillattu ducai mucai saiye. Bout dóilla gori kanuni wagaira wagaira kub gori saiye. Rasta nai. Añár decor maze, añár dec solibolla, añí kanun iba faiz goijjí de. Israilor maze aijja 50 bosór agottú loti iba asé. Fotti decot kanun in asé. Decot tamine tore hukumote daikké dé óile totte za foribo, decor ham gora foribo. Héndilla kanun in asé. Héçe nogorí cén honi giyé hoi no farér. Toi en hoilé zin decór bútore manúic asé holla golai diyé né, bonda bonda manúic zaiyóre militarir golor bútore. Ar honó rasta nái. Ére ziba wafadar asé, ítara bútore golai féler, ziba ulda fulda añçer, ítara óre gol loi zaiyóre, Mog ókkol ítarar maro, gafur gafur maro, marer. Endilla hálot. Tóile báfidde Rakhain beradar ókkolor hálot ki óit fare? Rakhain beradar ókkolor óte hoiddí uggwá báfi sinte saidde de. Rakhain beradar ókkolor óte militariye beci zalaibó. Hon hálot óibo yián buzi no faritte. Hoçé zaitam? Hoddurot zaile gom óibo yián? Or no faitte. Yián ulla sinta gorí dibo. Baki hotá next video mazé hoiyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra de hókumot gorí félaiyo buli hoór, Mog ókkole hoó de añára Busidong Appain loiyí, Mog Arkan Appain loiyí, Mambara Appain añára, iín añárar átot aágiyoi. Agamotá fot mafi agibi, istring golaiyoré mutibi, agaiyó bon, mutaiyó bon. Endilla caddi silai dibo tore, fen silai dibo tore, agamotá beggín ek koillá. Maincé hoó de no fúno né, uggwá bóle hókumot loi no fari né, ar uggwá manek loi no fare. Hotá buzón né? Uggwá hókumot loi no fare, ar uggwá manek loi no fare. Iín, tuáñra iínor loi honó mikká athiyai no fariba. Athiyai ni nai. Nai. Rasta nai. Zurainna di zogói, faida óibo. Rakhain beradar ókkolore hoiddí. Eçe dhal futa lain.